Кудымкарись культурно-деловӧй центрын чулӧтчис «Акань» нима кватьӧт межмуниципальнӧй фестиваль. Сегодня все взрослые вспомнят, как это здорово быть детьми. А все дети твердо решат, что самое лучшее время в жизни – это детство. Таво коми-пермяцкӧй национальнӧй чача Акань ӧктіс ассис гӧссезӧс невна одзжык, нежели кольӧм годдэзӧ. Одзися фестиваллес чулӧтчывлісӧ июнь медодзза лунӧ, челядьӧс дорьян лунӧ. И таво, кӧть ӧтӧрын кӧдзыт, праздник вылӧ ӧксисӧ уна челядь. Мне больше всего понравилась кукла Акань. Она яркая и красивая. А еще что? Сам праздник, может? Сам праздник интересный, хорошо, да, хорошо организован. Фестиваль ӧктӧ не только Коми-Пермяцкӧй округись да Пермскӧй крайись кукольниккесӧ, но и мӧдік регионнэзісь. Культурно-деловӧй центрись паркетнӧй залын, а сідзжӧ ӧтӧрын уджалісӧ аканнез, чачаэз да мӧдік аскерӧмовӧй изделиеэзӧн выставкаэз-вузасьӧммез. Вӧлісӧ представитӧмӧсь кыдз традиционнӧй аканнез, сідз и ассяма торрез. Ну вот эта кукласӧ, вот этӧ ме первый раз сэтшӧм кукласӧ придумал, кери из рога. Боярин. Вот, кукла Боярина называется. Вот. Но первый раз это эстӧн кукла, сэтшӧмсӧ озӧ керӧ, керӧ больше тряпичная. Так, потом вот интересная вещь, вот из природного материала. Керны сюррезісь быдкодь торрез Анатолий Егорович пондӧтіс важын ни. А ӧні, пенсия вылын овтӧн, прост кад уна и эм кӧр зорӧтны творчество. Это быдӧс сюррез мӧссэзвӧн, да. Но эмӧсь из этого, из баранья роггез. Вот это вот из бараньего рога, да, да, вот курочка тоже из бараньего рога. Шыньсерӧммез сьӧрті тӧдчис, мый праздникыс гленитчис быдӧс ӧксьӧм йӧзлӧ. И кӧть таво гӧссес ӧксисӧ етшажык, нежели одзися годдэзӧ, быдӧс чулаліс гажӧн. Я считаю, игрушка, которая куплена в магазине, неинтересна, а сделанная руками, это считается очень интересной и праздничной. В нее вложена любовь, душа, и она интересная. Позьӧ содтыны, мый таво фестивальыс паськӧтіс ассис форматсӧ сійӧн, мый пондас чулӧтчыны год сьӧрна. Культуралӧн быдкодь учреждениеэз год бытӧн чулӧтасӧ уна интереснӧй пантасьӧммез, аканнезӧс керӧм сьӧрті мастер-классэз да выставкаэз. Людмила Дмитриева, Егор Кудымов, «Вести Кудымкар».